ᱦᱟᱭ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰᱥ, ᱤᱧ ᱥᱩᱱᱤᱞ ᱟᱨ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱯᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱚᱞ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱴᱤᱯᱥ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱤᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱫᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱫᱩᱠ, ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱵᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟᱢ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱟᱢ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱟᱯᱮ, ᱥᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱵᱷᱟᱵᱟᱭᱟᱯᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱮᱱᱟᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱟᱜᱽ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱮᱢᱚᱱ ᱫᱟᱜᱽ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱡᱟᱛᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱢᱮᱢᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱹᱱ ᱠᱤᱝᱵᱚᱫᱚᱱᱛᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱫᱩᱠ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮ ᱥᱠᱨᱤᱱ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱟᱯᱮ ᱱᱟᱜ, ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱴᱨᱟᱱᱥᱞᱮᱴ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, প্রয়াত সাঁওতালি যাত্রার নামী অভিনেতা শ্যামচরণ। ᱮᱵᱟᱨ ᱥᱮᱢᱪᱚᱨᱚᱱ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱮᱥᱤᱭᱟᱲᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱪᱷᱮ? ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ, সাঁওতালি যাত্রাপালার জনপ্রিয় অভিনেতা শ্যামচরণ মান্ডি প্রয়াত হলেন। ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱥᱮᱢᱪᱚᱨᱚᱱ ᱢᱟᱱᱰᱤ, ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱛᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ? মানে ব্রেন স্ট্রোকে আক্রান্ত অভিনেতাকে 20 নভেম্বর কলকাতায় এসএসকেএম হাসপাতালে ভর্তি করা হয়েছিল। শনিবার সকালে সেখানেই তার মৃত্যু হয়। তার বয়স হয়েছিল 60 বছর। রবিবার সকালে কেশিয়াড়ি কুচলাচাটির বাড়িতে শ্যামচরণ মান্ডিকে শেষ শ্রদ্ধা জানাতে আসেন বিধায়ক পরেশ মুর্মু, জেলা পরিষদের শিক্ষা কর্মাধ্যক্ষ মামুনি মান্ডি ও অন্যান্যরা। ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱮᱥᱤᱭᱟᱲᱤ ᱨᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱟᱭ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱥᱠᱨᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱠᱨᱤᱱ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ, 60 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱩᱱᱤ ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱥᱮᱢᱪᱚᱨᱚᱱ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱞᱮᱱᱟᱭ 1962 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ᱾ কেশিয়াড়ি কুকাই সোম হেমব্রমের হাত ধরে প্রথম সাঁওতালি সেঁগেল অপেরায় যোগ দেন। ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱚᱯᱮᱨᱟᱭ ᱡᱳᱜᱽ ᱞᱮᱫᱟᱭ᱾ 1962 ᱥᱟᱞᱮ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱞᱮᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱳᱜᱽ ᱞᱮᱫᱟᱭ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱚᱯᱮᱨᱟ ᱨᱮ 1980 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱴᱟᱱᱟ ᱢᱟᱱᱮ 1980 ᱥᱟᱞ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ 2007 ᱥᱟᱞ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱴᱟᱱᱟ 27 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱪᱷᱤᱞᱮᱱ, ᱢᱟᱱᱮ 2007 ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱞᱮᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱵᱷᱟᱵᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, 1980 ᱥᱟᱞ ᱠᱷᱚᱱ 2007 ᱥᱟᱞ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ᱾ ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱟᱡ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱛᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱫ ᱛᱮᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱛᱨᱟ, ᱟᱡ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱞᱟᱲ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ, ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱥᱟᱨ, ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱜᱮ ᱥᱟᱨ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ, ᱪᱳᱰᱳᱞ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱢᱤᱨᱩ ᱪᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱟᱜᱟ, ᱪᱳᱰᱳᱞ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱢᱤᱨᱩ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱟᱜᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱪᱷᱟᱲᱟᱣ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮ ᱵᱚᱦᱮᱞ ᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ᱾ ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱞᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱨᱟᱛᱷᱚᱢᱤᱠ ᱵᱤᱫᱽᱫᱟᱞᱚᱭ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱥᱴᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱮᱵᱟᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱚᱵᱚᱥᱚᱨ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟᱭ, 2022 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱚᱵᱚᱥᱚᱨ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱛᱨᱤᱱᱢᱩᱞ ᱠᱮᱥᱤᱭᱟᱲᱤ ᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱥᱚᱵᱷᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱤ ᱦᱚᱸ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱞᱮᱱᱟᱭ ᱛᱨᱤᱱᱢᱩᱞ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱠᱮᱥᱤᱭᱟᱲᱤ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱞᱮ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱤ ᱪᱷᱤᱞᱮᱱ, ᱡᱤᱛᱛᱮ ᱯᱟᱨᱮᱱᱱᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱤᱛᱛᱮ ᱯᱟᱨᱮᱱᱱᱤ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱩᱠᱛᱚ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱭ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ এবারে শুধু আজ এক বিধায়ক পরেশ মুর্মু বলে, একজন গুণী জনপ্রিয় অভিনেতাকে হারালাম আমরা তথা দল। আচ্ছা, তবে পরিবারের বক্তব্য, শেষের সময় দলের তেমন সহযোগিতা পাওয়া গেল না, চিকিৎসার ক্ষেত্রে সহযোগিতা পেলে ভালো হতো। ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱭᱟᱜ, ᱟᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱵᱷᱤᱱᱚᱭ ᱡᱚᱜᱚᱛ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱳᱭᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱡᱮ ᱠᱟᱸᱯᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱝᱟ, ᱳᱭᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ, ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱡ ᱫᱷᱟᱢᱟᱥᱟᱱ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱚᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱝ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾